Haimena ze hegi mai zai haimena ze ziemme mâ ngka ge kelum de lei. Namai kepaîkeu zi 22, tingkum kum 2024, kedei mai ting hegi gu kedeirei rasam, I ne ziemme kuâ gene haimena hang paulia gai ra de lei. Indiaram kedei ge hesamrambe ki dilangbe Supreme Courtme ne SC ST gu reservation lam ge hesamram gaibe penui lungwang chang mak ze organization kecham kechamme ne zimai kepaîkeu zi 21 mai ge Indiaram kedei lui ge mâ du lat mak ra hangge elan ze tew gai de lei. Zai chipau luigum ze pebâm kecham kechambe bam ge mâ du lat mak de lei ze kacheu de lei. Zai aibe organizationme bau ne SC ST gu reservation lam ge against tew ze penui ne Indiaram kedei lui tat mak ra hangge elan tew gaibe ge Rajasthan State ge Congress Partyme ne du hezuâ gai ze support ze tew gai de lei ze cheu ze Rajasthan State ge district 16 ge du lat mak de lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze Rajasthan State kane university ge exam ramme bam ramme ze du tew mak ra hangge kam tuan di zai chirumak ze school leisiki ramme ze du lat mak de lei ze kacheu de lei. Zai Bharatpur kacheube bam ge du aize tewmi kesang ze tew gai ze India pe gu pebâm kecham kechambe bam ge mâ du lat mak lei ze sa lei. Zai aize Supreme Courtme ne SC ST gu reservation lam ge hesamram gaibe ze state governmentme mikhut gene SC ST gu reservation ze meramme ze tutu ze meramme gu SC ST makau du du pe gu quota ge ze quota peidau dui ra hangge Supreme Courtme ne elan ze tew gai ze Supreme Courtme ne rang gai de lei. Chibe ziegene aibe lam ge SC ST le ge suitew ze zai organization kecham kechamme ne Supreme Courtme ne hesamram gaibe ze penui lungwang chang mak ze against ze tew de lei. Zai aibe nzimai kepaîkeu zi 21 mai ge pebâm kecham kecham zai Indiaram kedei lui ge Bharat Bandh elan tewbe ziegene policeme ramme ze du high alert ge bam de lei ze sa lei. Zai nzimai kepaîkeu zi 21 mai ge SC ST gu quota lam gene zai SC ST gu reservation lam gene pebâm kecham kecham zai Indiaram kedei lui ge Bharat Bandh elan tew gaibe ziegene Rajya Sabha gu Vidhan Parishad SC ST lam ge ze heki ra hangge nnum gai lei ze kacheu de lei. BJP party benai a NDA partyme bau zai chize Kerala state ge kepaîkeu zi 21 mai dezaine meeting tew ze ntau heru gu lei ze cheu zai chige meeting tew ze ntau herube Vidhan Parishad ge ze NDA alliance benai a BJP partyme bau ntau heru lu ze aibe SC ST gu quota lam ge ze hesam kedibe ramkeu ra hangge nnum gai lei ze sa lei. Indiaram kedei ge state kecham kechambe pelane state teset ge ze Rajya Sabha gu seat pelane sekui hangge BJP partyme bau ne candidateme gu list ze lupat nchi gai lu de lei ze kacheu de lei. Zai BJP partyme bau ne lupat gaibe ge ze railangbe ge Rajasthan state hangge candidate ze Union Minister Ravneet Bittu kacheube pui du ze kelang gai zai pakenabe ge Madhya Pradesh ge ze George Kurian kacheube peu zai Haryana state ge ze Kiran Chaudhary zai pauchang, Assam state ge ze Mission Ranjan Das benai a Rameshwar Teli zai Bihar state ge ze Manan Kumar Mishra zai Maharashtra state ge ze Dhairyashil Patel zai Odisha state ge ze Mamata Mohanta zai pauchang, Tripura state hangge Rajat Bhattacharya aibe bau ramme du ze BJP partyme bau ne Rajya Sabha seat sekui hangge ze candidate hangge penui du ze kelang gai de lei ze sa lei. Zai Indiaram kedei West Bengal state Kolkata ge kakeleube pe pelam ge Indiaram kedei ge turambe ki dilangbe Supreme Court ge ze sam ze ram de lei ze kacheu de lei. Zai Kolkata ge kakeleube pe pelam ge Indiaram kedei ge samrambe ki dilangbe Supreme Court ge pesuitewbe peu pelung wangchang makbe ze du ngaupat de lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze Kolkata ge kakeleube pe pe ziegene Indiaram kedei ge samrambe ki dilangbe Supreme Courtme ne sa ze penui ne mâ du aigumbe lam ge nsi tinggeu gai makbe ziegene chunane Special National Task Force du teleu gu lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze chunage Kolkata ge kakeleube pe pelam ge ze chibe leumpui peting kum kum 31pui pa keringbe ngga gai dibe pui gu chunage social media platform pezat kecham kechambe ramme ge ze viral tatbe ramme du ze chunage kelu kelu ne ze tew ngga ra hangge du rang gai de lei ze sa lei. Zai chibe photo ramme ze tew ngga mak lei dezaine chibe photo bambe channel ramme ge zai video bambe channel ramme ge action kedibe lu gu lei ze sa lei. Rajasthan Ajmer ge sex scandal lam ge mina hangserukme du ze penui tingkum penui keringbe ngga mak tane kebangki ge bang ze bam ra hangge elan ze tew gai ze penui du ze rang nchi chiak ze rang gai ndi de lei ze kacheu de lei. Zai aize sex scandal gu case ze tingkum kum 32 suage gu lei ze cheu ze penui ne leisi keteibekau hena poilerme mina hang 100 sone du kieme du ze gang rape tewbibe ziegene chunage courtme ne aibe lam ge ze hesam kedibe ze aisam ze ram gai de lei ze kacheu de lei. Zai penui du penui tingkum penui keringbe ngga mak tane kebangki ge bang rabe runne mak ze kechak rangkâng ze du lak mengeu lak mengeu nzua ra hangge du rang gai de lei ze cheu ze aibe case ze tetibe tingkum kum 1992 kum gu lei ze kacheu de lei. Namai kepaîkeu zi 22 tingkum kum 2024 kedei mai ting hegi gu Zeme mangka i ne Zeme kuâ gene haimena hangge paulia gai ba ne aigene luai gai ra de lei, pi gai zai ngking gai nime leine ze ketuabe sam zai mesuibe sam ze pei gai de lei, haimena ze kelum de lei.